Ижкарын ортчись «Типомания» фестивале люкаськизы букваосын тунсыкъяськисьёс. Соос понна буква малпанъёсты кагаз вылэ кисьтон пус гинэ ӧвӧл, со мылкыдъёсты возьматон понна но кутӥське. Шрифтлэн буёлэз, быдӟалаез, контрастэз адямилэн ас шӧдоназ пыро, шуо дизайнеръёс. Соин ик художникъёс пыр-поч текстлэн тусыз, образэз бордын ужало. Ульчаосысь вывескаос яркытгес, ас бордазы кыскисесь мед луозы шуыса. Дизайн влияет на сознание людей. И если в городе появляется больше красивых вывесок, красивой какой-то сочной, ясных каких-то рекламных сообщений, каких-то сообщений о культурных мероприятиях, это не просто там по центру фото, сверху, снизу надпись, а когда в сам дизайн тоже может быть заложена какая-то идея. «Типомания» Россиын ог 10 ар ужа ни. Проект Москваын кутскиз, али пӧртэм улосвылъёсын азинске. Итӥськиз Ижкар но. Вераны кулэ, «Типомания» Удмуртилэн шоркарез арт-резиденцилэн «Атмосфера» ӵектосын вормонэзлы луыса оштолэзе пыриз. Фестивальын одӥгез мастер-классаз куинь букваем кылэз кагаз вылын возьматоно луиз. Арт-резиденциысь ӧнерчи Людмила Батуева удмурт кылъёсты быръиз: йӧл но тау. Тау кыллэсь мылкыдзэ возьматон понна шугъяськоно луиз, шуэ нылаш, нош йӧлэн капчигес потӥз. А кылъёс, ну, такое бытовое, йӧл, молоко, ну, ӝог киде виз, кызьы сое стакан кадь возьматоно, и совершенно тӧдьы. Дизайнеръёс пусъё: туннэ афишаосын, плакатъёсын но книга вылъёсын мултэс ивор интыямын, эсэпез ыштэмын. Сое шедьтон но чаклан понна Ижкарын кар но кунгож сьӧр дизайнеръёслэн адӟытонзы радъяськоз, мастер-классъёс ортчозы, шрифтъёсты кутон пумысен но графика дизайнъя лекциос мынозы. Ваньмыз «Типомания» фестиваль улсын. Борис Петров, Оксана Худякова, «Иворъёс».